Juga sama Lae ini cukup dekat, dan saya lihat selama beliau masuk kepada keluarga Tampubolon, Lae ini, Lae na burju. Di Toba hami marhuta. Tadi do pendapat hami tadi, so. Alai malo ni damang ma annon, songon dia patutahon di pangkataionta tu raja ni hulahulata di Toba. Jadi, sadodok ma hita, luar biasa, pangido hami ma hita. Jadi, boru nami, patingkos ma, pasal ni mara pangkataion. Sama tiga. Jadi, sebelum saya cerita pengurus, masa ma tu boru nami, karena boru nami. Di si Samosir, boru, sini, boru Su namanya. Samosir. Horas. Horas. Kami mewakili dari boru, mengucapkan turut berduka cita buat Inang Bao dan anak adik-adik semua. Ya. Kemarin, semalam kami sudah ke sini, ya. Yang kuat Inang Bao. Ya. Kemarin juga sudah disampaikan, ya, adik-adik, seumur adik-adik juga, saya juga ditinggal orang tua, papa, ya, sekali lagi, harus kompak, ya, kompak, hibur mama, ya, karena yang sangat kehilangan itu ialah mama, ya, kompak, hibur, karena kalau kalian kompak, mama juga senang, ya, panjang umur semuanya, Inang Bao, Tuhan memberkati. Sebelum satu pengurus, sordo atau panitia nami, FPPD, pasal tua bu, FPPD. FPPD. Sebelum satu PPD terjadi pertikaian, langsung pakai, langsung pakai. Oke. Langsung, Pak. Oke, Pak. Opa Sama atau ketua, opa pengurus Hutauruk, boruna, se-Jabodetabek. Mulai dari, apa, ketua umum. Di hita punguan na marhabot ni roha, dison hami sian pengurus Hutauruk dohot boru se-Jabodetabek, na dohot do marhabot ni roha, parlao ni, ya, na pernah ni, na tapadok-padok di ulang tahun, na tingki on. Tangiang nami tu Tuhan, sai anggiat ma tor tumibu. Inang parumaen, tarapul, tetap semangat ma Inang, ala adong dope pahompu nami. Naipospos urusan Inang di Tuhan. Pokok tangiang dia, pasang lugat tanang tuing, pasang tupoi haduan. Tumibu, kamu talongkap. Pahompu niba, tumibu, atau da, pahompu niba. Dison hami Inang, sian punguan, na ro, pasahathon anggaran dasar, na tarsurat di ADRT-ta. Las ma roha ni Inang manjalo. Buat pahompu kami, tetap semangat. Kalian yang harus mendukung Mama ke depannya. Ya. Pola-pola besi dokon, dua narung kopi nanti kita taruh air, mangkatai, mangapuli tu bagas. Kurang seperti maju hak sian kami. Jadi, songon i ma sian hami keluarga besar Hutauruk, boru bere, se-Jabodetabek. Tuhanta ma mangapul hita. Horas. Boleh ma, di hita nomor 22. Nami, acara sipatupaonta. Parjolo ma dibuka ende dohot tangiang, pinasahat ma annon tu amang natua-tua, tu amang sintua. Habis i sahat ma hita tu na mandok hata. Parjolo ma sian boru berenami. Habis i manguduti ma muse tu hita na mardongan tubu Panjaitan. Parjolo ma tu paniaran ni Panjaitan. Udut tusi sahat ma annon, ninna roha dos ma rohanta. Bapak Tua dison hadir, Bapak Tua, Ketua Umum Punguan Panjaitan dohot Boru Bere, apa, Boru se-Jabodetabek. Jadi dos ma rohanta, parpudi ma annon Ketua Umum. Jadi baru pe ditutup ende dohot tangiang, Pak. Dohot di hita na mardongan tubu, adong dope. Adong dope sipata, abe, sikope. Jadi mauliate, Pak. Tutu godang dope adong mangihut ahu di tano. Na husomba hami marhite Jesus Kristus, sihophop sipangolu hami. Di ari on, Amang na basa, pungu do hami angka na masihaholongan. Di inganan on, boi hami bolas tu inganan on di bagasan hahipason, sudena i holan ala ni asi ni roham do. Ala ni i mauliate ma di Ho. Ho do mandok tu hami di barita na uli na pinasahatmu tu hami, asa masitungkol-tungkolan hami jumpa adong dongannami na marsitaonan. I do na naeng ulahononnami, Amang na basa, i ma na tarilu-ilu berenami, pahompunami, naung nialapmu berenami sian tonga-tonganami di portibi on. Alai na marpos ni roha do hami, Ho do pangapul na sumurung di angka na marbaru. Antong jongjongi ma ulaonnami on. Songon hami tulangna, tulangna si Raja Panjaitan dohot boru berenami, na laho pasahathon hata togar-togar tu sude keluarga. Tondi Porbadia i ma na manorangi roha pingkirannami, asa hatop keluarga tarapul. Urasi hami sian saluhut dosanami, asa tongtong hami tama manjalo pasu-pasu. Marhite Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amin. Mauliate ma di amang sintua di na mambuhai acaranta. Sahat ma tu hita na mandok hata, parjolo ma tu boru berenami. Boru bere ni Panjaitan, asa tu jolo ma hamu. Hamu ma na marsiatua. Mauliate ma. Hita, boru dohot bere. Songon i ma hita tu boru. Boruan. Nah, dapat di boruan. Parjolo. Mauliate ma tu Amanta Debata, ala boi mangadopi bangke ni laenami dison. Jadi, itu dia. Begitulah perjalanan yang harus dilalui. Kalau kehendak kita, tentu ingin bersama-sama sampai tua. Tapi begitulah, Tuhan punya kehendak lain. Di balik kedukaan ini, kedukaan itu juga merupakan kedukaan kami semua. Tuhan punya rencana yang terbaik menurut Tuhan kita, Tuhan Yesus. Jadi, kita haruslah tetap tegar, tetap kuat, seperti itu yang biasa. Selalu berpegang pada Tuhan. Dan jangan lupa selalu mendoakan anak-anak kita. Dan juga untuk Nia dan Ivan dan Alan, kalian udah lihatlah gimana perjalanan hidup Bapak. Kalian harus topanglah mamamu. Kalian cuma berdua, Hanya satu yang mamamu dengarkan. Kalian bisa menenangkan hati dia. Baik-baik ya, kalian berdua. Udah. Karena masih yang ini, tolong support juga ya. Sama semangat doang. Kalian harus semakin sabar menghadapi mama ya. Karena bapak kan udah mendahului ya, ke Tuhan Yesus. Dia udah bebas dari segala hal di dunia ini. Dia sudah berbahagia. Jadi, bapakmu ini kadang bikin orang senang juga. Saya kalau dengan bapak ini happy. Jadi, kalian bikin happy lah mama kalian. Ya. Tuhan berkati kalian bertiga. Ya, Pak, ya. Baca doa, ya. Teman-teman, ya. Atas nama ini. Boru, ya. Ada yang datang, Pak. Jadi, mauliate ma di hamu boru nami. Mangudut ma muse di hita na mardongan tubu Panjaitan, parjolo ma jo sian paniaran. Pinasahat ma tu. Pertama kali, pantaslah kita mengucap syukur dan berterima kasih kepada Tuhan, karena di Alkitab mengatakan, "Bersukacitalah selalu." Walaupun dalam suka dan duka, kita tetap mengucap syukur. Kalau tidak mengucap syukur, kita tidak ada berkumpul begini banyak, ya. Kami atas nama keluarga Ompung Gumontar dan keluarga Panjaitan Nadipoti mengucapkan turut berduka cita yang sedalam-dalamnya karena papa yang kita kasihi ini telah dipanggil Tuhan. Ada tertulis di Pengkhotbah yang mengatakan, segala sesuatunya ada masanya. Ada masanya kita lahir, ada masanya kita meninggal. Pada saat ini, Bapak yang kita kasihi, orang yang kita cintai, terutama bere kami, Lince. Tetaplah tegar, boruku. Ini nantulangmu 10 tahun telah ditinggalkan tulangmu. Selama ini, suka dan duka yang ada di dalam kehidupanku, kuserahkan pada Tuhan. Karena Tuhan adalah Maha Pengasih dan Maha Tahu. Dia akan melengkapi semuanya. Karena itu, bereku Lince, tetap kau hot di dalam Tuhan. Kudengar kau adalah selalu datang ke gereja untuk meminta dan memohon kepada Tuhan. Saya percaya dan saya yakin, walaupun hidup ini dibilang orang gelap, tapi Tuhan memanggil kau. Di sini ada terang. Percayalah ya, Lince. Lince, kau tetap kuat. Jangan tinggalkan Tuhanmu. Begitu juga untuk anak-anak, baik Nia, Ivan, begitu juga Hela, ya. Harus menuntun mama. Karena 1 tahun ini mama itu lemah, ya enggak? Tapi karena saya kerja, saya kadang-kadang bisa melupakan. Tapi kalau sampai di rumah, saya ingat lagi, wah, saya sendiri lagi. Tapi saya percaya, saya yakin, saya bergabung dengan gereja, baik Ina Hana, lansia, dan yang lain-lain, saya kuat, dan semua famili, keluarga, handai tolan menopang saya. Puji Tuhan, kalau saya berdiri hari ini di sini, itu bukan karena kuat atau gagah saya, tapi karena kasih Tuhan semata-mata untuk saya. Hata on hata sitaonon. Amin. I ma sian hamu paniaran nami, dari Panjaitan nami. Jadi sahat ma tu hita na mardongan tubu. Wah. Tu hita na mardongan tubu. Lumobi sian Nadipoti. Songon hatangku nangkin i, Bapak Tua, Pak Sintua Trimedya Panjaitan SMH sebagai tuan rumah di punguan Panjaitan, marpudi ma di na roha, parjolo ma jo hita. Pinasahat ma tu Bapak Tua. Loloan na pinarsangapan, loloan na di bagasan habot ni roha. Saya akan menggunakan bahasa Indonesia supaya Bapak Ibu lebih mengerti. Mengenai kematian Bapak ini, bagaimana kita menerimanya? Kita tahu para dokter terus menimba ilmu pengetahuannya. Sampai kita tidak tahu lagi gelar dokter. Ada yang super dan segala macam. Peralatan kedokteran juga demikian. Diciptakan teknologi peralatan kedokteran, diciptakan secanggih mungkin untuk mengurangi penderitaan manusia itu secara fisik dan psikis. Tetapi kalau Tuhan mengatakan, "Aku akan panggil kembali yang kuciptakan ini ke hadirat-Ku," inilah yang terjadi kepada keluarga kita. Bapak ini sudah kalian bawa ke dokter, sudah ditangani oleh para dokter. Tetapi pada kata akhir, dokter juga akan mengatakan, "Mari kita sama-sama berdoa, memohon kepada Tuhan." Itu biasanya kata akhir dari dokter. Dan Bapak ini telah menghadap ke hadirat Tuhan. Di ho pe, ito nami, on ma hahomion ni Tuhan i. 1 detik pun manusia tidak bisa, walaupun dia dokter super, menambah nafas manusia itu 1 detik pun. Kalau Tuhan sudah berkata, "Aku akan panggil yang kuciptakan ini kembali ke hadirat-Ku." Inilah, on ma na terjadi di hita. Godang do pasu-pasu tu na mabalu. Asal ma tingkos habaluonmi ate. Jadi da, pos roha nami, ndang marisuang haroro ni tulangmu Panjaitan, margogo ma ho tu joloan ni ari on. Tongtong ma ho di bagasan pangaramotan Tuhan, marmudu-mudu pinompar na pinarbahen ni Tuhanta tu jolo. Pos rohanta. Tuhan ma na mandongani hita di nasa langka dohot tading. Amin. Songon i ma. Molo tetap sian keluarga na dipoti. Jadi, kepada suara lantai sian hita na dipoti, keluarga besar. Jadi, sahat ma tu Bapak Tua. Nah, kebetulan ini memang apala hasuhuton, ya, Ketua Umum Panjaitan dohot Boruna Jabodetabek. Sekalian apala hasuhuton. Pinasahat ma partingkian tu Bapak Tua. Pertama, kita mengucapkan terima kasih sama Tuhan Yesus, kita bisa kumpul siang hari ini, semuanya sehat. Kedua, saya juga terima kasih bisa mengikuti dan hadir lagi setelah hari pertama Lae Welman Pospos ini. Kami sudah sepakat dengan istri barusan, kita juga akan ikut sampai ke pemakaman nanti. Dan terus terang aja, pertama itu kami izin, Nia dan Evan. Begitu saya sampai di Semarang kemarin, dan kami makan siang dengan Ibu Puan Maharani, dan saya sampai pertama beliau bahwa saya izin tidak ikut sampai ke Jogja. Karena nanti sore Mbak Puan ke Wonosobo, langsung dilanjutkan ke Yogyakarta. Dan langsung disetujui. Dari situ saya sudah bilang dalam hati saya, saya sudah bilang sama istri saya bahwa saya bisa hadir hari Sabtu. Nah, tadi memang istri saya yang duluan kemari dan saya dari bandara langsung kemari. Saya kira itu semua rencana Tuhan. Itulah menunjukkan, karena jujur saja, saya juga sama Lae ini cukup dekat, dan saya lihat selama beliau masuk kepada keluarga Tampubolon, Lae ini lae na burju. Kalau ada kegiatan-kegiatan, terutama di keluarga Mas Umota, udah langsung duluan dia ke dapur. Udah langsung duluan dia marhobas tanpa ada perintah. Dan dia juga termasuk orang yang nggak banyak ngomong, tapi Lae Welman ini termasuk orang yang teguh dalam pendiriannya. Kalau tidak baik dia sama banyak orang, mungkin tidak sebanyak ini masih yang hadir di rumah duka ini. Jadi, ukuran kita melihat orang itu marsaor atau tidak, dia berbuat baik atau tidak kepada orang lain, itu bisa kita lihat pada saat ada keluarganya yang menikah, ada keluarganya yang meninggal, atau dia sendiri. Jadi, bahagialah, toh, Ito Lince, punya suami seperti Lae Welman ini, dan saya kira kenapa dia tidak mau menemani atau mengantar ke salon, ke apa, senam? Dia nggak mau Ito melihat dia berangkat. Dia mau dia berangkat sendiri menghadap Tuhannya dan tidak lebih sakit lagi kalau kau melihat dia pergi. Dan saya kira Ito termasuk sudah beruntung sama Lae Welman ini selama dalam usia pernikahannya, dan dihadiahi oleh Tuhan dua anak, laki-laki dan perempuan. Dan kami berdoa supaya Nia, kalian juga segera dapat momongan, ya. Amin. Cepatlah juga dan konsentrasilah, karena saya juga termasuk agak lama dapat keturunan. Tapi jangan putus asa. Sebagai istri, kalau kamu kerja, ya harus fokus. Dan sudah tetap disampaikan, berpasang-pasanganlah kamu dan berketurunanlah kamu. Dan Evan, kamu sudah cukup umurnya, ya segeralah menikah. Muka kamu kan ganteng, pasti ngantri perempuan mau sama kamu. Kalau kamu menikah, paling tidak membuat derajat papa juga naik, derajat mama juga naik. Dan mudah-mudahan kita nggak lama lagi menunggu undangan pernikahan kamu. Dan mudah-mudahan kamu sudah punya pacar. Yang ketiga, kita juga melihat bagaimana kekompakan dari keluarga Tampubolon. Dia lihat semua hadir dari Medan. Itu juga menjadi contoh bagi keluarga-keluarga lain, bagaimana satu keluarga itu juga harus kompak. Kamu juga, Ivan. Ya, lihat juga bagaimana keluarga Opung Situmorang ini kompak. Semua ini utang kalian berdua. Jangan menganggap sekedar orang baik yang hadir ini. Tapi ini juga utang kalian. Kalau ada acara-acara di Opung Situmorang, di Naipospos, ya paling nggak kalian hadir. Apalagi Nia sudah berumah tangga, kalau kata orang Batak sudah ada bendera. Kalau sudah ada bendera, bendera itu harus dibawa terus. Dia harus hadir. Dan itulah salah satu-satunya cara juga yang bisa membuat mama senang. Membuat mama senang itu bukan hanya kamu ajak makan di restoran yang enak-enak. Malah kalau bawa terus nanti jadi sakit. Apalagi udah kepala lima. Tapi bagaimana melihat kalian rumah tangganya bagus, kemudian kalian juga aktif di Naipospos, di Tampubolon, dan jangan lupa juga di Panjaitan. Dan saya kira terakhir, Tolince, mudah-mudahan 2 hari ini sudah cukuplah. Mungkin nanti beberapa menit terakhir ini, puaskanlah memandang wajah si Lae ini. Dan saya kira juga semua yang hadir di sini. Sebelum kita juga tidak bisa melihat muka Lae ini. Dan mudah-mudahan kamu sudah kuat, apa yang dibilang oleh Inang Uda tadi. Ya, memang Inang Uda ini sejak muda-muda dia mengaktifkan diri di gereja. Kamu juga bisa mengaktifkan diri di gereja, walaupun memang sama-sama kerja, ya. Itu yang bisa kami sampaikan. Dan juga kepada seluruh keluarga Tampubolon. Kalau kami bilangnya Namboru Siantar, Namboru Siantar, karena rumahnya memang di Siantar mereka. Kami juga turut berduka cita dari ini yang sejak hari pertama juga dia sudah hadir di sini. Dan mudah-mudahan ke depan ini kita jumpa pomparan Opung Situmorang ini bukan dalam keadaan berduka. Kalau bisa seperti hari Sabtu minggu lalu, mamanya Pak Nixon ini dan si apa, Ibu Maria Ornida ini ulang tahun yang ke-90 tahun. Mudah-mudahan kita kumpul seperti ini, suasana senang, apalagi kalau kita kumpul, kita menerima undangan dari Ivan yang menikah. Amin. Syukur-syukur bisa sama orang Batak. Terima kasih. Tuhan Yesus yang selalu melindungi kita. Kita diberikan kesehatan, karir yang baik, dan juga tentu rezeki. Horas. Mauliate ma di Debata, jadi naung singkop hita saluhutna na mandok hata na uli, hata na denggan, dohot hata apul-apul. Asa on pe pinasahat ma tu si Amang Sintua di na manutup acaranta. Mauliate, parmusik nami, Buku Ende nomor 200. Andorang so ditutup raja i, tong do dohonon nami do mauliate di holongmuna tu hami, di anggimuna, tarlumobi tu itomu, beremuna, songon i nang di dainang on, godang dipasahat hamu hata pangapulion, tulus-tulus dohot angka semangat, anggiat tutu tu joloan ni ari on diparguna Tuhan nasida, mangula angka siulaonna siganup ari. Tuhan ma na mangalean angka las ni roha tu hita tu joloan ni ari on. Boti ma. Oh, boti ma. Jadi parmusik nami, baen hamu ma jo Buku Ende nomor 200, Di surgo do alealenta. Di surgo do alealenta, na burju roha situtu. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami